ہاں، رنگ کری رہے، کندھاں نا ماحول بنائی رہے۔ جی ہاں۔ کہڑا رنگ کری رہے ہو؟ اے کریم کلر۔ پاپا ٹریکٹر کی فل گھمائی رہے، ٹرن شرن دے رہے، باڑیاں کی ہیلیاں کروائی رہے۔ پاپے ہیل جا لائی رہے جی، او پھرویاں لائی رہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کی نی تے۔ موسم جیڑا ہے جی اج صحیح خوبصورت ہے، ٹھنڈا موسم ہویا ہوا جی۔ میں اج تاں دھپ بھی تساں کو نظر آئی رہی ہوسی کہ دھپ کتھے آ۔ مین کہ اس ویلے جیڑا ماحول ہے نا جی، او باہر نکلنے والا ماحول ہے جی۔ ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں۔ کیڑا گراں جی؟ ہیری بالا۔ ماشاءاللہ اس نا ویو تساں تکو جی، بہت ہی خوبصورت ویو ہے، فل دیسی ماحول ہے۔ تساں تکو جی، لوگ باڑیاں چ بائی رہے ہیل، ہیل جا بائی رہے نا جی، اور ٹرالی نال بائی رہے۔ دو پاپے پچھے لگے ہوئے، تے ہیل کی تھوڑا تھوڑا باہر کری نا تے کڈی رہے۔ ادھروں ہیل تے بائی گئے، اساں تکنے اس باڑی تے انہاں کالی کری ہوئی ہے۔ تے باقی جیڑی باڑی رہی گئی نا، اسی کی بھی کالیاں کری رہے، کیونکہ ہن اگے سیزن لگا اچھنا کنکاں نا۔ تے انہاں نی کوشش جیڑی ہے جی، او اے ہے کہ ہیل باڑیاں چ بائی رو، تے باڑیاں جیڑیاں ہیں نا جی، ہیلیاں کری رو، تاکہ اگے کنکاں جیڑیاں ہوسن نا، او صحیح ہوسن، تگڑیاں تگڑیاں ہوسن، کوئی سٹا انہاں نکا نہیں ہون گیا، تے نہ ہی قد انہاں نا نکا ہون گیا۔ تے باقی اساں تکنے اس باڑیاں چ بکریاں چری رہیاں، چرا شرا کری رہیاں، نیلے نیلے پٹھے تھو لوڑی تے کھائی رہیاں۔ ماشاءاللہ اساں تکو جی، پاپے لگے وے، کم جاری ہے، ہیل نا صفائی وغیرہ ہوئی رہی ہے۔ ماشاءاللہ ٹھیک ہو، اسے ٹھیک ہے۔ پاپے ہیل جا لائی رہے نے جی، او پھرویاں لائی رہے۔ ٹریکٹر بھی اتھا پھسنا پیا، تساں تکسو کہ باڑی جیڑی ہے جی، او لیتی بھی ہے۔ تے اتھا ٹریکٹر ٹرن کرنا، تے پھر پھسنا ہے۔ اساں تکو جی، ہیل لائی رہے، مال ڈنگراں مویشیاں نا۔ ماشاءاللہ باڑی جیڑی ہے جی، او فل ہیلی ہوئی گئی ہے۔ پاپا ٹریکٹر کی فل گھمائی رہے، ٹرن شرن دے رہے، باڑیاں کی ہیلیاں کروائی رہے۔ اے جیڑا ہیل ہے نا جی، اے مالاں ڈنگراں نا، منجیاں گائیاں نا، اونٹھاں نا، بکریاں نا، ہن اس باڑی تے ہیل فل پئی گیا۔ پاپا ہن مالے سدھا ٹرن کنسن کیاں کہ ہن جگہ جیڑی ہے جی او کلوز ہوئی گئی ہے۔ گڈی جیڑی ہے جی او بڑی ہے، پھر ٹرن جا کننی نا، او دوروں کننی ہے، کولوں نہیں کننی ہے۔ پاپے نے ٹرالی سدھی کیتی ہے، ہن ٹریکٹر دی جیک لائی رہے جی۔ ہیل ہن نکلن گیا، ہن پتہ یہ لگنا کہ ساری ڈھیری لگسی ہے، پاپیاں کول بھی ہیل جیڑا ہے جی او دور ہوئی گیا ہے۔ ٹرالی تے فل ہن کھلی ہو گئی ہے، ہیل نکلی رہیا ہے۔ ہن اتھے ڈھیری لائی رہو تو بہتر ہی ہے، پر کوشش کرسن تھوڑا جہا اسی کھلیانا ہے، او بھی ٹریکٹر نال۔ لو جی، ہیل سارا آ گیا باہر۔ اے ہیاں جی ساڑے گرائیں نیاں رونقاں، یہ جی دیسی ماحول اتھے لگے رہنے۔ تے باقی ہن ساڑی مرضی جیڑی ہے جی، او اگے جلیے گرائیں نی طرف۔ میں گھروں باہر نکلتا ہاں، گلی چ آیا ہاں۔ اتھا لگیاں وا رونقاں، گلی نا ماحول بنی گیا۔ پاپا او لگے ہوئے رنگ کری رہے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ماسٹر جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کرم، شکر، اور سناؤ، صحت نا کیا حال ہے؟ امن، اج کدھر بیٹھے ہوئے ہو؟ ہاں، رنگ چاچا ہوراں نے کری دیجو جی، تے میں چلو رنگ کری جلنا۔ ہاں، رنگ کری رہے، کندھاں نا ماحول بنائی رہے۔ جی ہاں۔ کیڑا رنگ کری رہے ہو؟ اے کریم کلر۔ کریم کلر، پکا رنگ ہے؟ جی، پکا۔ واٹر پروف؟ واٹر پروف، واٹر پروف۔ ہاں، اس پر پوئے بارش پہ اڈرن نہیں گیا؟ کچھ ککھ نہیں ہونا ماسٹر جی اس میں۔ پکی گل ہے نا؟ پکی، پکی جی۔ اے نہ کنڈ دیاں تاں رنگ لبھے نہ پچھے۔ 17500 روپے نی ماسٹر جی ڈرمی ہے۔ کیا گارنٹی ہے اس نی؟ گارنٹی، سارے گارنٹی دینے دکاندار۔ سالاں نی ہے کتنے؟ 5 سال پہ۔ 5 سال؟ 5 سال نی گارنٹی دینے پئے۔ تو جے رنگ اڈری جاوے، کندھ پٹی کھڑسن یا رنگ پٹی کھڑسن؟ نہیں۔ عرصہ ہو گیا یہ لانے پئے ہیں کمپنی دے۔ برجر آل جابر ہی لانے پئے ہیں۔ کتنا ٹائم ہو گیا تساں یہ کم کرنے؟ نہیں، اٹھ نو سال ہے۔ اٹھ نو سال ہے؟ جی۔ تھکاوٹ کونی ہوئی یار اتنے عرصے؟ تو ہونی ماسٹر جی، تھکاوٹ کی نہیں ہونی۔ اور سناؤ؟ زبردست، دعا کری ویڈیو دوست۔ کیا کہڑیاں ایریاں کم کیتا نے؟ کم سارے اتھے سملوٹھا، سرکھی تے ریپر بن سائیں۔ دور سے دور کتھا گئے ہو؟ ربانی صاحب نے سرکھی۔ اچھا، سرکھی گئے ہو جی۔ تو باقی کوئی دیہاڑیاں میں کم کرنے ہو، ٹھیکے شیکے بھی مارنے ہو؟ ٹھیکے بھی کر رہے ہیں، دیہاڑی بھی لگی جائے ماسٹر جی کری ہوئی۔ کیا دیہاڑ چلی رہی؟ یار 2000۔ 2000؟ اپنے بندے 1500 کوئی دینا، کوئی 1600 دینا۔ مین کہ سسٹم تساں کڈی کننے ہو، ایوریج کڈی کننے ہو اس نی۔ جی ہاں۔ عوام کی راضی رکھنے ہو۔ جی ہاں۔ اگر بندہ کوئی کم شم کروانا چاہے تو کسا ساں ملے؟ ہاں، رابطہ نمبر ہے ماسٹر جی، تساں کول تے۔ ماحول تو کونی، تساں بائی رو تے وچ تے میں چنگی گل ہوئی جاسی ہے۔ 0306 0409 786۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ پاپا کم جڑے کرنے جی، اے رنگاں نا کم کرنے، اتھے مقامی ہے۔ تے انہاں ڈیرہ جڑا ہے جی، او سرتھلے نے مقام پر ہے۔ صرف اسے طرح کم کرنے، برشاں نال یا کوئی ہے دوا سسٹم وی؟ رولا، مشیناں نا۔ پوری ورائٹی موجود ہے نا؟ جی ہاں، جی ہاں۔ اے کل اساں کی بندہ کی آخیا تے اساں ورائٹیاں ہی نہ ہون۔ ورائٹیاں ہین ہی؟ ورائٹیاں ساریاں موجود۔ ہر طرح دیاں؟ ہر طرح دیاں۔ کہڑے کہڑے ٹھیکے کننے ہو؟ ٹھیکے تے اس ویلے وقتی حافظ صاحب نے کم شروع نے، حافظ ساجد صاحب نے۔ مطلب ہر طرح نا ٹھیکہ، کوٹھیاں ہونا یا دکاناں شکاناں؟ او چھوٹا بھیا اس ویلے سمجھو سارا ہی کم کرنا پیا۔ اچھا، بڑے لیول تے چھوٹے لیول ہر طرح نا کم کرنے ہو تساں؟ ہر طرح نا۔ اگر کسے بندے رنگ شنگ کرانا ہویا جی، تساں رابطہ کرو، انہاں رابطہ نمبر انہاں دتا ہے۔ اگر انہاں رابطہ نہ کرنا تاں پھر ماڑے نال کری کرنا۔ جڑی آئی لینڈ ٹرالی خالی کیتی ہے، اسی انہاں گھنی گیا بھرنے واسطے۔ اے پا جیڑی نا گھندی نا، جیڑی باہی رہے نا، او اتھی باہی رہے گرائیں وچوں ہی۔ کوئی انہاں دوروں کونی آندی ہے۔ او پا اساں تکنے اس ٹریکٹر کھلتا جی، پاپے اسی چ بھری رہے تے ٹرالی چ باہی رہے۔ او ٹرالی لگی وی ہے، اے دکھ پاپے بھری رہے جی، اسی بڑے زوراں نال بھری رہے۔ گرمی بھی کافی ہے۔ پر انہاں واسطے گرمی کونی، انہاں واسطے سردی ہے۔ ہیل تے سارا انہاں مکائی اڑیا، ٹیر جو ایسی او انہاں مکائی اڑیا، نیرا لائی اڑیا نے۔ تکو ویکھو جی، ہن میں ہور دو منٹاں چ اے کم سارا کلیئر ہوئی جاسی ہے۔ زوراں نال ماری رہے جی۔ سپیڈ لگی وی کیا ہے؟ مالے کوئی ریس لگی وی ہے؟ جی، جی۔ کون جتیا؟ استاد ہے۔ کہڑے استاد؟ ندیم۔ انہاں کیا ریس لگی ہے؟ او ٹریکٹر چلانے نا؟ جی، جی۔ اے پچھلے ندیم نال لگی ہے۔ اساں تکی کنو جی کتنا بڑا ٹیر سی ہے، اتھوں کنی اتھا تک سی ہے۔ کتنیاں ٹرالیاں ہوئیاں سن؟ ترے۔ پھر اس نا مطلب ہے کہ می پتہ لیٹ لگیا، جسا ختم ہوئی رہا۔ اجا بھی ریڑیاں ہوسن جی دو ترے۔ ناں کیا؟ کاشف۔ کس جا سوں؟ خادم آباد۔ خادم آباد سوں۔ تساں نا؟ ندیم۔ ندیم فرام خادم آباد؟ جی۔ کم کیا کرنے ہو؟ محنت مزدوری ہے، بیلچے تے ٹرالیاں نا۔ اچھا، ٹرالیاں لوڈ کرنے ہو جی۔ زیادہ زور ریتا تے اٹاں پر نہیں لانا؟ ایک ہی حساب ہے۔ اکے حساب ہے۔ پر مالی لے اچ بجری اوہی ہے؟ جی۔ بجری کدے لوڈ کیتی ہے کونی؟ بڑی دفعہ۔ کتنی دیری چ تساں ٹرالی لوڈ کری اوڑنے ہو؟ پونے گھنٹے چ۔ پونے گھنٹے۔ دو بندے، کلیاں؟ دو۔ دو جی۔ ٹھیک ہے، اساں بہو ہے، بھرو ہے، نیرا لاؤ ایسی، نیرے سے پہلے اساں کلیئر بھی کرنا ہے، نہیں تو اتھے ہی رہسو۔ دیہاڑ نہ لبھے تے پھر کیا کرنے ہو؟ کیا کرنا ہے جی؟ آنے پھر پھرنے سے جانے ہو؟ جی؟ پھر پھرنے سے جانے، جڑے پیسے کمائے ونے او لانے سے جانے ہو؟ کیا کرنا ہو؟ یہ شوق کونی۔ یہ کونی؟ یہ کونی؟ لو جی، فائنلی انہاں ٹیر مکائی اڑیا، پا مکائی اڑیا نے۔ اتھا جانے کی دو اک منٹ لگی جاسن، استاد دوے گئے فریش ہونے واسطے۔ تھوڑے دور گئے تھے۔ اے ہے کہ آلہ ماری کنساں ہونا کہ سدی کنساں۔ لو جی، فائنلی ٹیر مکی گیا اور ٹیر سارا فری ہوئی گیا۔ جنے جڑے اج ہن ٹرکٹر گئے، ٹرکٹر انہاں سٹارٹ کیتا ہے۔ تے مڑی تے ہن اسی اسے باڑی چ کھڑسن جتھا انہاں اگے پہلوں ٹیر سٹیا ہے۔ اے ویکھو ہن ٹرکٹر اے پھیری توڑی تے کھڑسن ہے۔ اس ٹرکٹر وچ کھڑسن، او ادھر اپر کھڑسن ہے۔ اتھا باڑیاں کھڑسن ہے، کیونکہ ادھر جڑیاں باڑیاں اسن، او تے کلیئر ہوئی گئیاں۔ پہلوں جا ٹیر انہاں سٹیا نا جی، او ادھر سٹیا ہے۔ تے باقی ہن ٹیرا کی جدھر کھڑی رہے نا جی، او ادھر کھڑسن۔ اتھا جتھا گائیاں ہین نا جی، اتھا ٹیرا کی سٹسن، باڑی کی کالیاں سیاہ کری اوڑسن۔ یعنی کہ باڑی کی ہیلیاں کری اوڑسن۔ ٹرکٹراں آلے پاپا تے گئے تھے جی، ہیل چکی نی تے۔ باقی اساں تکو جی فل دیسی ماحول۔ اے تک گائیاں شائیاں چری رہیاں جی، چرا شرا کری رہیاں، او وی چرا جا کری رہیاں، او باڑیاں وچ ہی کری رہیاں، کیاں کہ اج کل جا چرا لبنا جی، او باڑیاں وچ ہی لبنا۔ تے کچھ گائیاں اے دہیاں، اے وی چرا شرا کری رہیاں، انہاں تاں منہ چ ہی تکی رہیاں کہ کہڑا بندہ اتھا آئی گیا۔ اے کدروں آیا؟ پہلے تو کون تکیا سی، اج ہی اساں اتھا تکیا۔ پر انہیں اے نہیں پتا کہ میں اتھے ہی رہنا تے روز اتھے ہی ہونا ہے میں۔ کافی گھومنے پھرنے سوں بعد اس ویلے میں آئی گیا جی گوجرا تھلا خادم آباد۔ اے ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی ویو گوجرا تھلا نا، بہت ہی خوبصورت خوبصورت اتھے بنگلے جی، کوٹھیاں ایاں، چواڑے۔ جتنے خوبصورت اتھے بنگلے نا جی، اتنی خوبصورت اتھے روڈ بنائی گئی ہے۔ ظاہر ہے، گھر خوبصورت تے روڈ پیاری نہ ہوئے تے اے کس طرح ہوئی سکنا ہے؟ ظاہر ہے، مکاناں چار چند جڑیاں لانیاں نا جی، او اے روڈاں لانیاں آں۔ تے ادھروں اگے جاؤ نا، تے ادھر نے جی میرا، باڑیاں، کھیت، ماشاءاللہ۔ تے نال ہی ویکھو ہے تساں، پہاڑیاں وی، سبزہ اس ویلے چھایا جی پہاڑیاں اپر۔ تے کنکاں نا اس ویلے کوئی سیزن نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ تے اتھے اچھو ہے، آرام سکون نال تساں خادم آباد جائی سکنے ہو۔ اگر ڈڈیال والی سائیڈ سے اچھو ہے، خادم آباد والی روڈ بند ہونی ہے، تے تساں ادھروں اچھو تے ڈائریکٹلی تساں خادم آباد پہنچ جاسو۔ راستہ بھی شارٹ ہے اور روڈ بھی جڑی ہے جی، او بھی صاف ستھری ہے۔ جتھے نویں مکان چڑھے، اتھے نال ہی پرانے مکان وی اتھے ہے جی، تے نال ہی دیسی ماحول بھی ہے۔ او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی گاں، او لگی اچھنی ہے۔ چری تے آئی رہی ہے، ہن جلی ہے گھر دودھ دینے واسطے۔ تے باقی اس ویلے ہوئی وی ہے شام، تے سورج وی آلموسٹ ہی لینا پیا۔ تے ساڑی مرضی ہے کہ ہن ویڈیو بند کرنا۔ تے اج نی ویڈیو تساں کیتی ہوسی ہے انجوائے۔ اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تے معاف کریو، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ اک نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔